Yo, ho'o kali cai dite ngasang ase ka'e. Te, titis tuak kut kapu dite, kapu weki, kapu kole wakar. Te, rengkang kepok. Te, ai ho'os bisa agu nain ngasang anak koa dite Lando. Ai kut ngaji cama laing te, kut pu'ung wie ho'o main adak ngasang wuat wa'i teti tangkal. Porong neka manga cude buku, neka manga tipok wa'in hia kut ngo one apa kampus. Te, tu emang kan kepok ho'o. Yo, ai nggitu arbe de ngasang eman Pansel, nggitu kole tae Pansel, nggitu kole taen ibu. Ai dite o ite ga, ai beo lonto telo, natas labar ne kesa dite ce'e ibu kota kabupaten ho'o. Mangas ngasang wua tuka, cahir ati dami te de Pansel agu Mama Lando, bisa agu nais itu. Neho ami ngasang wing agu dading, te, ai ho'os bisa agu nai. Polis ngasang sekolah SMA ga. Ita-itas mangan nggewit ngasang weki, ite ngasang ase ka'e, ame agu anak, kut lonto cama, kut ngaji cama laing. Kut cama tite wuat ngasang wa'i, teti ngasang tangkal de anak dami, anak kole dite, Lando. Porong neka manga koe lambal watang, do'ong ronggon ngasang pu'ung ce'e mbaru sampe one tempat kuliah. Yo, ho'o kali cai dite ngasang ase ka'e. Te, titis tuak kut kapu dite, kapu weki, kapu kole wakar. Te, rengkang kepok. Ngele apa? Yo, pasak. Yo. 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 Ya, ende Lando. Yo. Oke tara nggitu apa dite, wali di'a lami itu. Ho'o lami kuku tengdeng, ai mese ngapan. Porong neka manga dongo one golo, da itu one wae ngasang pu'ung one mai adak wuat wa'i, sampe kole ko cemol tai anak dite, anak dami keng Lando. Yo, tesuan, kapan dami kamping ite ya. Ema, ranga ca, ai ite o, nekek silimai, nekek kole ce'e. Ite ata karong salang, ngasang lonton ce'e Kota Ruteng. Te, ai ho'os bisa agu nain ngasang anak koa dite Lando. Ai kut ngaji cama laing te, kut pu'ung wie ho'o main adak ngasang wuat wa'i teti tangkal. Porong neka manga cude buku, neka manga tipok wa'in hia kut ngo one apa kampus. Te, tu ya mangkal kepok ho'o. Yo. Yo. Nggak ada ya, faedah orang. Ya, harus dia rutin. Kita mulai itu dia, rumah apa ya, kami dia ya, tak gitu. Kalau mau, dia kegerak sana gitu. Masalah, masalah itu. Ya. Neho ngaji gesar dite ngasang ema, ngasang kesa dami, amang hi Orlando. Te, ho'o lami tibad, wali di'a lami ngaji dite. Yo. Abang kole kamping meu ngasang anak, wetan hi Orlando, kesa, anak. Ai kut wuat ngasang kesa, anak teti ngasang tangkal, wuat ngasang wa'i. Ngaji cama laing, ngaji dite, ngaji dami. Ho'o kali cai dite anak, ho'o tuak dami kapu dite. Labang sia. Terima kasih. Wali di'a na utang nggitu dite. Meseng apa ne porong dia kepancing garing keta kesa dite, nara dise enu, sampe one kampus nggitu ko du kolen, kut apa neng ata ya. nuk liha gelang koe dumpun. Apa koe ata nanang gelang koe mangan. Ai dite, ho'o lami ga. Tiba. Ce'e na, manuk Asa gitu ya, ai kut ngaji, Pak. Bos, madis, semai odike. Semai pot. Ya, siliko itu atap. Ayo ganti ya. Klaus be. Dapat yang mana sih? Peran kamera apa, apa pengaruh? Nah, gitu ya. Asa gete, lena. Nia ne salang te cau manuk lalong bakok. Tae Ema Klaus. Nggitu kole tae Pa Ansel agu Mama Lando. Nggitu kole tae ise ema koen. Etan ngaso wan cucu. Nggitu kole tae dami ngasang ema do, ata lonto torok lo ce'e neki one wero. Nggitu kole ngasang weta ata manga rangan one wero. Ai dami Ende, iten darina. Ai pu'ung agu wangkan. Mopo ge pecing de lite. Ite danong, usaha ami ngasang anak, tae de Pa Ansel. Usaha te lelo. Ai kudut haeng kawe kut husur dumpu. Mai nitu main, mopo ge pecing kole lite Ende. Nggitu lawang Empo. Husur dumpu hamar manga. Mangan ngasang pande sondong toko. Ce'e Kota Ruteng, ce'e lingko apa? Lingko diset Keraeng Waso, Gendang Waso. Ai boto ngo te ngasang korong tompok potang iring sili Pompa, hara'i cotar ce'e kat wuat apa, wuat wa'i. Ai ce'e leteng ho'o wen weki agu wakar ngasang ami, ngasang anak. Lawang ise empos. Ai ho'o muing ngasang sondong toko, korong tompok, potang apa, potang iring. Mai nitu main, mangan ngasang bisa guna wua tuka, cahir ati waga rak dami agu Mama Lando. Mopo ge pecing lite Ende. Ho'o de ise Ema ne ya. Empo dite anak dami. Empo ne Klaus. Ho'o de lalong bakok lami, tombo kamping ite Ende, lawang meu Empo situ, wan koe etan tu'a meut pa'ang ble. Adak teti di'a tangkal, wuat di'a wa'i. Ai kut ngo kuliah awo STIE. Tegi dami kali Ende, ho'o de lalong bakok. Porong neka manga lambor watang, neka dong le ronggo ngasang ngo kuliah diha. Haeng kampus awo, haeng mbaru ce'e. Neka manga buru warat, usang mela renta. Meu Ende situ, lawang meu Empo, kut weang gerak, kut wancing nggaring. Kut anak dami Lando kali, todo koe ranggong, manga koe ranggalan. Mipis koe wiwir, hepelas koe leman, kut tiba ngasang tiong, titong, toing ngasang ema dosen situ. Ho'o de lalong bakok. Porong mana koe dami Lando kali, porong uwa haeng wulang, langkas koe ntala, lebo meng welo, koe merangka koe lada. Porong neka de cumang dungka, neka pala cala, neka wit, neka do'et koe. Haeng kampus awo, haeng mbaru ce'e. Hitu de meu Ende, lawang meu Empo situ, wan koe etan tu'a meut pa'ang ble. Kut weang gerak, kut wancing nggaring. Porong apa koe ata nanang hia gelang koe mangan. Apa koe ata nuk na gelang koe dumpun. Kut panggal eta galan hia, kut tat cakal watang kal. Ho'o de lalong bakok. Kut tegi kamping meu Ema, Ende, meu Empo, wan koe etan tu'a meut pa'ang ble. Hitu de ca salang lalong bakok one weho. Ca salang kolen, lalong bakok, ngong meu kakar tana, golo lonto, beo kaeng. One lingko Keraeng Waso. Ole, ho'o lalong bakok dami, sor monggong nggelak nata, tombo kamping meut kakar tana. Neka sangka tagi agu motang wakar agu dewa gami, lawang weki gami, tae Keraeng Ansel. Ai dorong lat coko kae boja mbae ce'e kota, Kota Ruteng. Mangan ngasang tegin ngasang tana de Keraeng Waso. Mangan sondong toko, korong tompok, potang apa, potang iring. Ho'o de lalong bakok. Ai ce'e wet weki agu wakar gami, lawang ise anak koe. Etan ngaso wan cucu ine weta rona. Ngong meu kakar tana golo Waso, kali le nai koe ca anggit, tuka ca leleng, weang di'a agu wancing nggaring. Pu'ung one mai ami, tae Keraeng Ansel, lawang anak koe gami. Nggitu kole anak koe gami hi Lando, ho'o de lalong bakok tombo kamping meu kut adak wuat di'a wa'i, teti di'a tangkal. Porong neka mati pok wa'i, neka cude buku. Haeng kampus awo, haeng mbaru. Porong meu ke nai ca anggit, tuka ca leleng. Kope olo sa'e usun de ise Empo, wan koe etan tu'a iset pa'ang ble. Kut tegi anak dami hio Lando kali. Apa ata titong agu toing ngasang ema dosen, porong hia tingo kes. Kandit nais, nane nafas liha. Kut panggal neng eta gala ga, cakal watang kal. Kut sapu te sa'i kope wa'a. Porong apa koe ata nuk diha kali gelang koe dumpun, apa koe ata nanang gelang koe mangan. Ho'o de lalong bakok. Tombos meu kakar tana. Ce'e gendang apa? Gendang Waso. Ca salang kolen one lalong bakok, ngong hau mbaru bate kaeng, molang bate toko ko, korong tompok, potang iring. Mbaru, ho'o de lalong bakok lami, tombo kamping ite. Porong ma hau de ga caka ngasang darap, conda kolang, sika ringang, wur rucuk. Ho'o de lalong bakok lami kut adak wuat wa'i, teti tangkal ngasang anak koe gami ngo kuliah be STIE. Porong ma hia neka cumang dungkan, neka pala calan, neka do'et ete koe. Haeng kampus awo, haeng mbaru. Benta di'a de, wale koe di'a wakar. Tungga para olo, lugit ke le musi. Neka rejong toko, neka renta tuju. Ho'o de lalong bakok, adak ngasang wuat wa'i teti tangkal. Hitu de tombo hau mbaru bate kaeng, molang bate toko. Ca salang kole one lalong bakok, cala manga ngasang nipi selama pu'ung ngasang ngo kuliah ngasang anak koe ga. Ngong nipi paki lana, rampo kamu sakela, repok ka pering. Ole, ngasang nipi da'at, da'at jodong nggolong tonis. Ho'o de lalong bakok lami. Kut koso ngasang nipi da'at, kapu nipi di'a. Asa gete. Iyo, ite Mori, ata bate jari agu dedek. Mori, salang caun ngasang lalong bakok dami one wero. Tae Keraeng Ansel, Bapa Lando, nggitu kole tae ngasang ema, etan ngaso wan cucu, ase ka'e ata manga rangan one wero. Nggitu kole tae ngasang weta, ngasang kesa. Ai bisa gunas ngasang anak dami, poli SMA ga, kut ngo kuliah. Ho'o de lalong bakok tombo kamping ite, kut adak wuat ngasang wa'i, teti ngasang tangkal. Porong ite Mori, weang koe gerak, wancing koe nggaring. Porong mana koe dami ngasang hio Orlando kali, mai no'o main nang kampus awo. Neka de cumang dungka, neka pala cala. Neka rambake, neka meleseng, neka lambal watang, neka dong le ronggo. Ite muing Mori ata bate jari de, kut weang gerak wancing nggaring. Kut tegi uwa gula bok leso, kut bolek koe loke, baca koe tara, kut mbaun eta temek koe wa, jengok lau wa'i, wiko le ulu. Porong saung bembang koe nggereta hia, wake celer koe nggerwa. Porong bombong koe wela lokong, biarang koe wela lada. Todo koe rangga hia, mang koe ranggalan. Mipis koe wiwir hia, pelas koe leman. Kut luju neng mu'un hia ga, emas leman. Kut tiba toing agu titong ngasang ema dosen. Porong apa ata ndai di hia ga gelang koe cai, d apa koe nanang gelang koe manga. Kut husur hia dumpu, kut hamar manga. Ho'o de lalong bakok. Tumu kami ite Mori bate jari agu dedek. Mori, hitus de tegi, hitus gesar. Senget lite, nggitu kole sende lawang ise empo, nggitu kakartana gendang Waso. Manuk laing tu'ung ho'o ga. Amin. Susah lihat mbele. Ini. Pakai tempat. Tuh yang isi. Terima kasih. Ya, wa'i diten. Wa'i wanang. Ya, wa'i wanang. Tegak lurus tuh, Pak. Ya, musim tangkal. Ai teti tangkal. Full. Tiga kali ya. Ata wina po te omo. Ho'o. Ho'o kole ata gonceng de ho'o. Sampai selesai dulu. Iya. Selesai dulu, baru. Bulat full itu, artinya apa pun cita-cita itu Iya. bulat. Semangatnya bulat. Semangatnya full itu, penuh piring itu. Kan ada yang lain kan apa ya, makin ada ya apa, kosong. Ini penuh. Itu bombong situ. Saudara baik sudah. Saya ganggu terus. Wih, bulat. Hilang. Tetap hilang. Boleh, boleh, boleh. Nde, nggitu kole meu empo, wan koe etan tu'a, ame pa'ang le, nggitu kole kakartana gendang Waso ho'o. Ho'o de mamena lalong bakok. Adak wuat wa'i, teti tangkal ngasang anak koe gami hi Orlando. Hau lalong bakok meu, kudut sembeng tedeng wakar wekin hia. Porong sembeng baru nang kampus abo. Musia api. Kenapa yo? Kenapa yo? Lawa likang kompor. Ai bom ma likang apa di?